ترکی ءُ شام ءَ اتکگیں ترندیں زمین چنڈ ءَ بیران بوتگیں مردمانی کچ یکشل ءَ گیش بوانی۔ دوئیں ملکاں زمین چنڈ ءِ سبب ءَ بیران بوتگیں مردمانی کچ 8500 ءَ گیش بوتگ۔ بازیں مردمے ٹپی بوتگ۔ ترکیہ ءَ زمین چنڈ ءِ سبب ءَ 5894 ءُ شام ءَ 2470 مردم بیران بوتگ۔ ترندیں سارتی ءِ سبب ءَ چیر ترتگیں مردمانی کشگ ءَ جنجال پیش آیگ ءَ۔ پاکستان ءَ ڈیفالٹ بوگ ءَ رکگ ءِ ہاترا دیم ءِ 12 ماہاں کساس 22 ارب ڈالر مالیت ءِ درملکی وام دیگ کپاں۔ ڈالر ءِ نہاد ءَ یکشل ءَ گیشی آہانی، امیت ہمیش انت کہ گوں آئی ایم ایف ءَ گپ ءُ تران سوبمند بیت۔ آئی ایم ایف ءِ وامانی پروگرام دوبر بندات بیت۔ لکی مروت ءَ سیکیورٹی فورسز ءُ پولیس ءِ ناشرکارانی لاف ءَ آپریشن۔ بندش جتگیں گل ٹی ٹی پی ءِ 12 ناشرکار جنگ بوتگ۔ چہ ناشرکاراں مزنیں کساسی ءِ سلاہ دزگرگ بوتگ۔ آئی ایس پی آر ءِ گوشگ کہ سیکیورٹی فورسز ءَ لکی مروت ءَ انٹیلیجنس ہال ءِ سرا آپریشن کتگ، ناشرکارانی تچگ بے سوب کتگ۔ مزن وزیر شہباز شریف ءِ سروکی ءَ بنجاہی کابینہ ءِ دیوان، دیوان ءَ بنجاہی سرکار ءِ گریڈ 18 ءَ بگر داں 22 گریڈ اپسرانی یک روچی ءِ پگار ترکیہ ءَ زمین چنڈ ءِ واستہ دیگ بنت۔ بنجاہی کابینہ ءَ زمین چنڈانی واستہ وتی یک ماہ ءِ پگار دیگ ءِ فیصلہ کتگ۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ چیئرمین عمران خان ءَ گوشتگ کہ انچو لگیت جنرل باجوہ ءِ پالیسی انگت ءَ چلگ ءَ انت۔ نواز شریف لوٹیت من نااہل کنگ بہ بنت۔ اولی رند ءَ پاکستان ءِ مہلوک ءَ رجیم چینج قبول نہ کتگ۔ ہما مردم آرگ بوگ ءَ انت کہ آ 25 مئی ءَ پنجاب ءَ دھاندلی ءَ ہوار بوتگ انت۔ وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک ءَ گوشتگ کہ ملک ءَ 20 روچ ءَ گیش ءِ پیٹرول موجود انت۔ مردم پیٹرول ءِ ذخیرہ اندوزی ءِ کوشش کنگ ءَ انت۔ 15 فروری ءَ پیسر پیٹرول ءِ نہاد ءَ گیش کنگ ءِ ہچ امکان نیست۔ آئل کمپنیاں گوں مئے گند ءُ نند بوتگ، پیٹرول است انت۔ پی ٹی آئی ءِ راہشون شاہ محمود قریشی ءَ گوشتگ کہ گوستگیں سال ءَ اسلام آباد ءِ پنچ تھانہاں منی لاف ءَ شش مقدمہ درج کنگ بوتگ، منی سرا مہلوک ءِ برانز دیگ ءِ بہتام جنگ بوتگ۔ منی یک گشتانکے پیش دارگ بہ بیت کہ من مہلوک برانز داتگ۔ منی سرا درستیں مقدمہ بیرگیری کاروائیاں۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ راہشون اسد عمر ءَ گوشتگ کہ آمد گس ءَ اسپیکر ءِ سیاسی بنیاد ءِ سرا کتگیں فیصلہ معطل داشتگ۔ پی ٹی آئی ءِ 43 قومی اسمبلی ءِ باسکانی بحالی بحال بوتگ۔ راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر ءِ کوٹی ءِ ہالیگ کنگ ءِ تیاری ءَ بہ کنت۔ سی پیک ءِ دریچہ کوئلہ پاور پلانٹ ءِ کمرشل آپریشن بندات۔ اے پروجیکٹ ءِ سروک منگ ڈوئنگ ہائی ءَ گوشتگ کہ 1320 میگاواٹ پیداوار ءِ اے پاور پلانٹ نیشنل گرڈ ءَ سالی کساس 9 ارب سیر واٹ کلاک ءِ لین دنت۔ چریشی سبب ءَ ملک ءَ کساس 40 لکھ کہولانی توانائی ءِ تلب پورا کنگ بیت۔ کوئٹہ ءَ اسٹیپ روڈ ءَ بلوچ کالونی ءَ نوک جوڑ بوہگی ماڑی یے کپتگ، پنچ مردم چیر ترتگ، یک مردمے بیران بوتگ۔ ہالانی رد ءَ ماڑی شٹرنگ ءِ کشگ ءِ سبب ءَ کپتگ۔ مستونگ ءَ ترندیں سارتی ءَ گیس نہ بوگ ءِ سبب ءَ مہلوک سارتی ءَ رکگ ءِ ہاترا اسٹوپ ءِ تہا سوچگی دار کارمرز کنگ ءَ لاچار انت۔ مستونگ بلوچستان ءِ سارت تریں دمگانی تہا ہواری۔ گیس ءِ آسراتی نہ بوگ ءِ سبب ءَ مہلوک ءَ اسٹوپ ءُ دار ءِ کارمرز گیش کتگ۔ کلات ءِ جتائیں دمگانی مردم چہ بنکی آسراتی ءَ زبہر۔ کلات ءِ دمگ بٹ سمالانی، شاہوزئی، مینگل آباد ءُ جتک آباد ءِ جاہمنند ٹرانسفارمر ءِ سوچگ ءِ سبب ءَ ترندیں سارتی ءَ گوستگیں 3 ماہ ءَ بازیں جنجالانی آماچ انت۔ لین نہ بوگ ءِ سبب ءَ دمگ ءَ آپ ءِ تنگی، مہلوک دور ءُ دراجیں دمگ ءَ آپ ءِ آرگ ءَ لاچار انت۔ اوستہ محمد ءَ ضلع ءِ درجہ رسگ ءَ ابید جیڑہانی تہا کمی نیتکگ، ایدگہ جیڑہانی ہمراہی ءَ اوستہ محمد شہر ءَ ہم آپ ءِ تنگی گیش بوتگ۔ اوستہ محمد واٹر سپلائی اسکیم فیز 1 ءُ فیز 2 ءَ محکمہ پبلک ہیلتھ مہلوک ءَ ورگی ساپیں آپ پجارینگ ءَ بے سوب ءَ۔ اوستہ محمد ءِ گیشتریں دمگاں آپ نہ بوگ ءِ سبب ءَ مہلوک گرانیں نہاد ءَ آپ زورگ ءَ لاچار انت۔ خاران شہر ءَ گواش روڈ ءَ آپ ءِ پائپ لائن ناقص منصوبہ بندی ءِ سبب ءَ پرشت پروش۔ پائپ لائن ءِ پرشت پروش بوگ ءِ سبب ءَ کش ءُ گور ءَ دگ پرشتگ ءُ مہلوک ءَ پہ رہ ءُ آہگ ءَ جنجال پیش آیگ ءَ۔ بسیمیا گران نہادی آزمان ءِ سریں، ہمک وردنی چیزاں ہوار ایدگہ چیزانی نہاد ہم دو سری بوتگ۔ چرشی سبب ءَ مہلوک تکانسر ءُ پریشان۔ بسیمیا سرین پروشیں گران نہادی ءَ مہلوک دو وہد ءِ نان ءِ محتاج کتگ۔ سندھ ہائی کورٹ ءَ مواچ گوٹھ ءَ زہریلی گیس ءَ بیران بوتگیں مردمانی بابت ءَ کیس ءِ گوشدارگ۔ کیس سندھ ہائی کورٹ ءِ چیف جسٹس احمد علی شیخ ءِ سروکی ءَ دو باسکی بینچ ءَ گوش داشتگ۔ سندھ ہائی کورٹ ءَ کیماڑی ءَ 2020، جنوری 2023 ءَ زہریلی گیس ءَ مردمانی بیرانی بابت ءَ درخواست ءَ کوش ءِ مقدمہ درج کنگ ءِ پرمان داتگ۔ حامد گس ءَ ایڈوکیٹ جنرل سندھ، آئی جی سندھ ءُ ایدگہ واکدار پیش بوتگ انت۔